تساں تے ایسا سنیا ہوسی سوشل میڈیا پر، اک ڈڈیال نا نوجوان لینڈ سلائیڈنگ نی وجہ سوں فوت ہوئی جانا، شہادت اس نی ہوئی جانی ہے۔ او شہادت ہوئی سی اسے جگہ پر۔ او پار تساں کی پتھر نظر آئی رہے ہوسن کہ ٹٹھے وے۔ اس حادثے نے پچھے اصل در حقیقت کیا آ؟ او ڈڈیال نا نوجوان جسا اتھا پہنچیا نا، اس تکے رستے پے وے پتھر۔ اس موٹر سائیکل یا گڈی جے کچھ وی سی ہے، او اس کھلائی ہے، اے پتھر سائیڈ پر کرن گیا ہے، تاکہ اتھوں موٹر سائیکل اور گڈیاں ایزیلی گزری جان، انہاں کسے قسم نی مشکلات نا سامنا نہ کرنا پے۔ او بارش نی وجہ سوں ٹٹھے، او اپروں جسا اتھا راستے چ آئے، تے راستہ سارا بند ہوئی گیا سی، ظاہر ہے۔ تے او نوجوان انہاں پتھراں کی چائی تے سائیڈ پر کرن گیا ہونا آ۔ جسا او اے پتھر چائی تے سائیڈ پر کرن گیا ہونا آ، تے اپروں ہور پتھر ٹہنے، او پتھر اس نے سرے وچ لگنا آ۔ تے جس نی وجہ سوں اس نوجوان نی حالت ہوئی جانی آ خراب۔ چار سو پنج دیہاڑے او نوجوان کومے چ رہنا آ، بعد وچ او شہادت پائی جانا آ۔ ساڑی دعا ہے اللہ تعالیٰ اس نی مغفرت فرمائے، اس نا اگلا جہان چنگا تے اور روز قیامت اس کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساڑی خدمت اک اور برانڈ نیو ولاگ کنی تے حاضر ہویا۔ امید کرنا تساں ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ اج ساڑا گراں وی صحیح چمکی رہیا، کیاں کہ نکلتی وی ہے دھپ بڑے زوراں نی، جس نے وچ منہ وی نہیں سدھا ہونا پیا۔ اج تاں منگلا ڈیم وی اساں کی صحیح صاف ستھرا نظر آئی رہیا۔ دھپے تاں ہر اک چیز چمکائی ہوئی ہے۔ ساڑا منہ چمکنا پیا تاں علاقہ ایریا کیاں نہ چمکسی ہے۔ باقی موٹر سائیکل آئی گیا باہر۔ اس نے اپر صرف اساں بہنا آ۔ اس ویلے اساں پہنچی آئے آں سچیاں لوکاں نے گرائیں وچ۔ ماشاءاللہ تساں چیک کرو سوچانی آلیاں نے بنگلے، بہت ہی پیارے اور خوبصورت بنگلے۔ اتھا نویں بنگلے تاں ہے ہی ہے، پرانے بنگلے وی اساں کی اتھا نظر اچھنے، اور تاریخی تاریخی بنگلے اساں کی اتھا نظر اچھنے۔ اکثریت اتھا جنگل ہی ہے۔ اتھوں شیر وی باہر نکلی اچھنے کسے ٹائم۔ اللہ خیر۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ اچانک ہی ملاقات ہوئی گئی ہے۔ کوئی تیاری ہے؟ چاچے نے جلے ہو؟ چاچا بس آئی رہے، ادھر آئی رہے۔ اج راز نواں سواں کرانے۔ نہ، میں اگے ہوئی آیا، گیٹ کری آیا۔ میں نے اچھنا۔ اچھنے پے۔ اور سناؤ؟ فیر ماڑی گلا سا ٹھیک کری۔ نہ، بس ٹھیک ہے نا، ہن مسے گیا۔ میں ویڈیو ادھر شروع کیتی۔ اج اساں بڑے دور جلے آں۔ سویلے نا پروگرام ہویا سی، چاچے نی شادی سی کوئی۔ آئی نانی۔ تو فیر آنے دوئے ٹائم رکھنے آ، تو دوا ہن ٹائم ہویا تو ہن جلنے آں دھپے وچ۔ چاچا ہن نکلتے ہیں، چٹا سوٹ پائی تے۔ اے ہن کیمرے نے سامنے راضی کراں یا کیمرے نے پچھا کراں؟ اے کرنا، موڈا پے ڈیپینڈ کرنا۔ چاچے نا موڈ ٹھیک ہی ہونا۔ سچیاں لوکاں نی بہت ہی پرانی نشانی آئی گئی، اب باہر نکلتی ہے۔ بڑی اوکھی جی نکلتی ہے۔ پرانی نشانی نہیں، نویں نشانی ہے۔ پرانے تو ادھر گئے ٹھیک نا، اساں نویں آئے ہیں ادھر۔ تساں پرانی ہو چاچا تساں۔ اج 12 سال ہے یرا۔ 19 سالاں نے ہوئی گئے چاچا جی۔ اتھا 12 سال ہوئے۔ 12 سال ہوئی گئے، پچھا 11 پچھلے کری ہوئے نا، 23، 24 سال بنی جانے۔ اج بڑی چمک شمک کڈی نے۔ اے غلطی نال نہاتا ہوں نا۔ غلطی نال؟ پوریاں گرمیاں چ پہلی دفعہ نہاتا ہاں۔ اچھا، اچھا۔ پانی برفو ٹھنڈا۔ سالے اک واری نہانے والی سن، نہانے ہونا۔ میں تے ٹینکی کھربلیا ہویا، پھر کھولیا تے کچھ ساہ بند کیتا۔ تتا سی، ٹھڈا سی؟ ٹھڈا، ٹھڈا۔ یخ ٹھڈا۔ یخ ٹھڈا۔ برف بارش نے کیا؟ میں دو بلاک بڑے بڑے سٹنا۔ چنگا ہے چاچا، تساں ٹھڈے پانی نال نہائی کنے ہو، تے باقی اج ماڑے خیال چاچے نا دورہ کوئی دور ہی ہے۔ دور لما سفر ہے۔ جموں جلے ہو؟ جموں کولو یہ کری کری اساں۔ رہنے کسے نے کموں نے نا، جموں ہی۔ چاچا ہوراں اساں کی کڈیا اج دیہاڑی نے 3 بجے باہر، تے اساں تکی کنا چھاماں کھلتے ہیں، تے ایہ حال ہے، راتی بارش ہوئی سی اجے۔ اج وی پروگرام ہے بارشاں نا۔ چڑ پتلے پتلے سائیڈاں پر رہن، ٹینشن نہیں گھننی۔ اساں ٹینشن گھننے ہی نہ چاچا، تساں نے پچھے ہن اساں نکلی۔ ہن پتہ نہیں لائٹ وی سہی، پتہ نہیں اچھنی ہے نہیں ہے۔ لائٹا کیا اساں کیا کرنا؟ تے میں مڑی آساں نا۔ پگلا اگلا اگر پٹکار مارا ساڑی ویڈیو بنسن پنج ست ہور۔ او اگلے بناساں چاچا، اساں بناساں۔ اساں ٹینے گڈیاں بنائی گئے ساں چونے دے نا۔ آ، دو چیز تاں بچی نا۔ ہاں۔ بارشاں کول بچے ہو چاچا؟ بارشاں اللہ نا شکر ہے کہ بٹے ٹٹھے نا۔ کئی لوکاں نا بڑا نقصان ہویا۔ بہت زیادہ نقصان ہویا جی۔ اپنے علاقے جنے بہت نقصان ہویا۔ پشاور خاص کر کے۔ اتھا وی چاچا کافی نقصان ہویا۔ اتھا وی ہویا مگر او چیز نہیں ہے، اوتھا تک جانی گئیاں نا۔ اوتھا شہر اجڑی گیا نا پورا۔ پورا شہر اجڑی گیا۔ اوتھا جانی گئیاں۔ اساں پہنچی آیاں ڈڈیال سٹی۔ دیہاڑی نا ٹائم ہے، اتھا رش نہ ہونے نے برابر ہے۔ اکثر اتھا فلیش بیک پر رش ہونا ہی ہے، پر اج اتھا بھی رش کونی ہے، عوام آخی نا ساری ستی وی ہے پکھیاں تے اے سیاں نے نیچے۔ ماشاءاللہ، ڈڈیال سٹی میں نا کیا ہی بات ہے جی۔ دل اتھا اچھی نا گارڈن گارڈن ہو جانا۔ اتھوں وی عوام آر پار جیہڑی ہونی نا، ستیاں ہونی ہے۔ پلاک پلا پر آیا تو اساں ملی گئے ثاقب بھائی، اے ڈڈیال والی سائیڈ ساروں آئے۔ کیا وجہ جی، اج کل پچھانا نہیں نہ ہونے؟ کیا اتھا بھی کوئی دفعہ لگا ہوا؟ اتھا بھی نہ کھلی سکنے؟ ڈیم نے کنارہ جیہڑے لوگ کھلی ویڈیو بنانے، انہاں پر دفعہ 144 لگا ہوا۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، تس سناؤ۔ دعا۔ کدھر گئے سو؟ میں تے ڈڈیال، تساں کدھر پھر رہے ہو؟ اساں جلنے آں اسلام گڑھ۔ خیر ویسی۔ پھرنے سے۔ میں جناب والد صاحب کے ٹائم پر بڑے دیسی بھائی۔ او آنے پہلے گئے تھے، پتہ نہیں ادھرے گئے، کدھرے گئے۔ سنتا تو ایسا ذریعہ۔ بڑے خطرناک جگہ چاچا کھلتے ہیں، پہاڑ ہونا ہے نا، اگر تھلے آئی جائے۔ چاچا، ساڑا کجھ وی نہیں ہونا، سنگل پسلیاں کدھروں کدھروں نکلی ایسی ہے۔ پسلیاں پر۔ انہاں پسلیاں نکل سی کیا؟ پسلیاں ہن مکیاں ہوئیاں۔ باقی پچھلے دن حادثہ ہویا سی، او اتھے ہی ہویا سی۔ ہاں، صحیح۔ آنے او پتھر سائیڈ پر کرن گئے سن۔ پتھر سائیڈ پر کرن لگ، پہاڑی خطرناک جگہ منگنے نے کھلتے ہیں، تو میں انہیں بایا، میں ہاتھ بنا، میں اتھے نہ کھلو، کوئی دینا دیسی کجھ، جے پتھر ٹہی پیا تے جلے رسو۔ چاچا، اگے میں ایہہ بایا، میں اتھا لوکاں دیاں بریکاں لئی جانیاں، روڈ تھوڑی خراب ہے نا۔ روڈ خراب ہے اور نال چھام رہنی۔ پہاڑ ہے، پر اس طرح آیا ہوا نا، اس کے بعد بھی سی سکنا کو پتہ تو نہیں ہونا۔ سو احتیاط کرنی چاہیے ویسے۔ بارشاں نے دیہاڑی تو ملو تباہی ہونی نا۔ السلام علیکم۔ سانے نہ اچھنے نا پتہ لگنا، نہ جانے نا پتہ لگنا۔ ساتھ ملاقات ہوا سانا۔ تس سناؤ؟ اللہ کا شکر۔ کدھر تیاری ہے؟ ٹھیک ہو؟ تساں تکیا جناب علی دسا ہے، ملاقات کرنی بہت ضروری ہے۔ سناؤ، خیر ٹھیک ہے؟ دعا۔ کدوں آمد ہوئی ہے؟ میں کل آیا سا۔ اچھا۔ اور رونقاں لگیاں ہونے؟ رونقاں۔ سب خیر ٹھیک ہے؟ دعا۔ ماسٹر ہونا کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے۔ اج کدھر تیاری ہے؟ اج اسلام گڑھ۔ کوئی خاص کوئی فنکشن ہے؟ بس جیہڑا کم کرنے پے ہیں، ایہہ ہی۔ کدھر جلے ہوئے؟ کھڑی ڈھول گروپ۔ کھڑی ڈھول گروپ ہے۔ اس دیہاڑی تساں سنتا ہوسی سوشل میڈیا پر، ایک ڈڈیال نا نوجوان لینڈ سلائیڈنگ نی وجہ سوں فوت ہوئی جانا، شہادت اس نی ہوئی جانی ہے۔ او شہادت ہوئی سی اسے جگہ پر، او پار سنگے پتھر نظر آئی رہے ہوسن نا کہ ٹھٹھے وے۔ اس حادثے نے پچھے اصل در حقیقت کیا آ؟ او ڈڈیال نا نوجوان جسا اتھا پہنچیا نا، اس تکے راستے پئے وے پتھر، اس موٹرسائیکل یا گڈی جے کچھ وی سی آ، او اس کھلائی ہے۔ اے پتھر سائیڈ پر کرن گیا آ تاکہ اتھوں موٹرسائیکل اور گڈیاں ایزیلی گزری جانا، انہیں کسے قسم نی مشکلات نا سامنا نہ کرنا پے۔ او بارش نی وجہ سوں ٹھٹھے او اپروں جسا اتھا راستے چ آئے تے راستہ سارا بند ہوئی گیا سی، ظاہر ہے۔ تے او نوجوان انہاں پتھراں کی چائی تے سائیڈ پر کرن گیا ہونا آ۔ جسا او اے پتھر چائی تے سائیڈ پر کرن گیا ہونا آ، تے اپروں ہور پتھر ٹہنے، او پتھر اس نے سرے وچ لگنا آ، تے جس نی وجہ سوں اس نوجوان نی حالت ہوئی جانی آ خراب۔ چار سو پنج دیہاڑے او نوجوان کومے چ رہنا، بعد وچ او شہادت پائی جانا آ۔ ایہہ جیاں جگہاں سوں پرہیز کرنا چاہینا، ایہہ جیاں جگہاں کول بالکل ہی نہیں جانا چاہینا۔ اے جگہ تساں چیک کرو، بہت ہی خطرناک جگہ ہے، اپر نہیں تے نیچا تک اے پہاڑی کٹی گئی ہے۔ بارشاں نے دیہاڑیاں وچ تے اے بہت ہی خطرناک جگہ ہوئی جانی ہے۔ ساڑی دعا ہے اللہ تعالیٰ اس نی مغفرت میں اس نا اگلا جہان چاہندا تے اور روز قیامت اس ویلے سامنے شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین، آمین۔ سر بازار، تاریخی بازار ہے، پرانا بازار ہے۔ پتہ لگسی ہے گھر ہے اتھے، بڑے گھر نہیں ہے، اے بازار ہے۔ ایک دکان اتھے ہے، دوسری دکان اتھے ہے، تے تیسری او اگے جے تساں کی ملسی ہے۔ اتھوں تساں کی ہر ایک چیز ملی سکنی ہے، جیہڑی تساں کی چیز چاہینی ہے۔ اور بازار بھی چھوٹا نہیں ہے، کافی بڑا بازار ہے اور اینڈ لیول تک اے بازار ہے۔ اتھے مشہور دکان ہے باوے رحمان والی دکان، او تاں پچھے رہی گئی ہے۔ اے ہوٹل بہت مشہور ہے، منگا ہوٹل۔ اتھے بڑی عوام اچھنی ہے، خاص کر اتھے ٹرک والی عوام کھلانی اتھے ہی ہے۔ تے اساں اس ویلے پہنچی آئے ہاں چکسواری چوک۔ اساں ادھر نہیں جانا، اساں ادھر جانا ہے، اپنی سائیڈ۔ اے دیکھو نا، اساں انہاں بابے ہوراں راہ چلائی دی ہے۔ اتھا رش نہ ہونے نے برابر ہے۔ اے برٹش عوام آئی ہوئی ہے۔ اتھا تساں کی صرف کھانے پینے نیاں چیزاں ملی سکنیاں، باقی اساں شاپنگ کرنی نا، اس واسطے اساں کی جانا پیسی ہے چکسواری بازار۔ اے امیدآباد کالونی۔ اتھوں تساں صرف کھائی پی سکنے ہو۔ اساں آئی گئے ہاں جی جلیبی موڑ۔ اتھا موڑ بڑے خطرناک ہے۔ جسے بوڈا پے نا، اس طرح موڑ ہے۔ اتھا اچھی تے عوام نی بس ہوئی جانی ہے۔ جسے جلیبی نی گول، اس طرح اتھا موڑ ہے۔ پچھے اساں بھاویں جتنی مرضی ہے سپیڈ جلو، اتھا اساں نی سپیڈ ختم ہوئی جانی ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ بہت ہی پیارا علاقہ ہے جی، بہت ہی پیارا علاقہ ہے۔ اے ہے سارا اسلام گڑھ نے۔ تے اتھے اساں بنٹا لونا تے کس ہاڑاں ہوئی جانا ہے، جتھا بھاپے ہوراں رکھے ہوئے شیر۔ اچھا جی، اساں گئے ساں، کچھ خاص ویڈیو تے کوئی بنائی سی ہے۔ پر اے کہ نہ ہونے سو اساں بہتر کڈی جاندی سی ہے۔ او علاقہ ہے ادھر ایہہ دا بن، کس ہاڑاں۔ اے ویکھو ہے جی تساں، ماشاءاللہ ویو کس ہاڑاں نا۔ بہت ہی پیارا علاقہ ہے جی، بہت ہی پیارا علاقہ ہے۔ میرا گڈ ہوئی گیا جی۔ ویو تساں تکو ہے، پیارا علاقہ۔ او پار کوٹھی نے بن، جتھا اساں کی جھنڈے نظر نہیں آئی رہے، او گھر نے شیراں والا۔ ماشاءاللہ جی، فائنلی اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں کنیلی۔ اے دا ہے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری کنیلی والی مسجد اور اے دا ہے پل۔ پچھے جے اتھا ہائیسٹ ٹی سی ہے، تے نیچے تساں تکو ہے بارشاں نا جیا پانی اتھوں آئی رہیا، نہیں تے اتھا پانی اساں کی نظر ہی کونی آیا۔ تے ادھر ہی دیکھو تساں، بہت ہی زیادہ تباہی ہوئی رہی ہے۔ ہائے ہائے، یہ جب ویسے لگنا چاہیے کہ اگر چاچے ہونی ہوئی گیا بس، چاچے اس سے تک نہیں پایا رہا۔ ہائے، یہ کیا پہاڑی علاقہ ہے یہ سارا۔ فیر اساں پہنچی آئے ہاں اسلام گڑھ بازار، مسجد تکی کے تساں پتہ لگی گیا ہوسی کہ واقعی اساں پہنچی آئے ہاں جی اسلام گڑھ۔ ماشاءاللہ پیاریاں رونقاں ہیاں، چکسواری بازار سو زیادہ رونقاں ہیاں، اتھے رش بھی زیادہ ہے، عوام بھی زیادہ ہے، گڈیاں بھی زیادہ ہیاں، موٹر سائیکل بھی زیادہ ہے اور بازار بھی بڑا ہے، تگڑا بازار ہے۔ اور منگلا ڈیم بھی بالکل نال ہی پڑے ہے اور قوم بھی اتھے بہت ہی زیادہ ہے، انہاں بھی بہت ہی اتھے حملہ کیتا ہوا ہے اتھے۔ بھاپے ہوراں ہارن اساں دیتا ہے، موٹر سائیکل سائیڈ پر لاؤ، گڈیاں آئی جانا تو موٹر سائیکل والے سائیڈ پر ہوئی جانے ہیں۔ اتھا سورج سامنے تو پہلا کلپ اس طرح کا نکلنا پیا، اندھیرا ہی کھانا پیا اس دیا۔ پر اے کہ سائیڈ والا بازار تساں تکو ہے، فرنٹ والا بازار اکا دکا تساں تکو۔ او تو ویسے ہی صحیح نظر کونی اچھنا، اساں ہی نہیں نظر اچھنا پیا، تساں ہی کتھوں نظر اچھسی ہے۔ کہ مین شہر اسلام گڑھ، او تاں اپر ہے۔ او اگے سین تساں چیک کراساں اس نے۔ فائنلی، فائنلی اسلام گڑھ چوک اساں پہنچی آئے ہاں۔ پیاریاں رونقاں، سوہنا بازار۔ جتنا سوہنا ناں ہے اس طرح، اتنیاں ہی پیاریاں رونقاں اتھا لگیاں ہوئیاں۔ میرا گڈ ہو گیا جی۔ اے دا ہے جی اسلام گڑھ چوک۔ اتھوں تساں پرانے میرپور جائی سکنے ہو، پر اساں اس ویلے جانا ہے اگے۔ واہ جی واہ، ماشاءاللہ، کیا ہی بات ہے جی۔ طوفانی بارشاں نی وجہ سے اسلام گڑھ بازاراں چ بھی رش نہ ہونے نے برابر ہے، بالکل رش اتھا ہے ہی کونی ہے۔